Nĩwosie kambuni yake. Na nũkũmĩte wendo mbanangĩa wĩa. Lakini ketha nĩwosa kambuni ya Mũvĩzi. Nũkũmĩte sana, nũnitishia maisha, nyita mũndũ, we wendata. Mheshimiwa Mũvĩzi, kambuni yosiwe nĩ Kaslimu. Ai, nĩnĩteke Yeova nye. Nye wetu ya ng'angu, nĩnĩteke Yeova. Good morning. Good morning. How are you? Mbona ve mwethũka isyo ũtwa ava? Ũka kũ ata yu? Ndu wa Kenya. Oh, mambo ni mengi. Mambo ni matatu. One. Eh, mambo ni matatu. Ehe. To the president. Sasa naona hata wewe usafirishi wenye. Did gizi. Eh. One. Yes. Punguza bei ya unga. Ehe. Number two, ehe, punguza bei ya unga. Ehe. Mambo ni matatu. Number three, ehe, punguza bei ya unga, Mr. President Ruto. Ve na issue. Issue nĩ ve ũlikaka issue, vau kwa unga. Vau kwa kaunga kidogo kuna issue, eh? Ndio. Eh, ka issue kero. Othea, mũtu ĩthea. Au metu meimantha mbesa. Ngewa ya mũtu ekana nayo. Eh. By the way, forget about it. Forget about it. Hiyo ilienda. Ishaenda. Ni imeenda. Hiyo imeenda. Eh. Tano. Eh. Ngewa ya mũtu. Eh. Forget about it. Kaza ĩtume. Mantha mbesa. Eh. Thi ũmanthe valoka ũya ame tulo wauma vau wĩanĩ. Eh. Ũkamantha extra coin. Valoka vivia sia mbemba wauma va job. Yu wa ndavĩwe. Eh. Eh, keka nene na aũme. Yes, me vala mai. Ehe. Mũndũ ũme na ketha wĩ mũandĩke, yes, ndũkategemee mũsaala. Mũsaala. Ũkw'a mũsaala ũikũthusia? Tunataka side hustle. Mũsaala ũithusia mũndũ mwa. Na akala twĩ na mũketha na aka slim. Aithe twĩthaa na side hustle. Ningĩ ndiasi ketha na aka slim. Yeah. Kaslim ambĩie budget ĩla yĩkawa katika mũsyĩ nĩ mũsaala wa jamaa. Vai kĩndũ kĩngĩ kyoneka ona kĩla kĩthũku nyũmba ĩsu kuma kwakwa. Ona kĩla kĩthũku kĩoneka. We tũmanthe mbesa, by the way. Na ithyĩ twĩthaa na side hustle, by the way. Eh. Nye yu nĩwĩsĩ vaa nĩ wĩa nĩ nye nĩ mũandĩke. Yes. Lakini nye nĩthĩaa na side hustle. Side hustle, ninyu ti hustle ya, ninyu side hustle yitu. Eh. Yes. Kũu nĩ. Ninyu side hustle yitu. Tuna hustle mbaya sana. We, ũmũnthĩ no. Ai, ndũkũnĩ sana, we expect nye nauma vaa wĩanĩ vandũ va kũthi kũthũmũa nĩ nambĩe side hustle ĩngĩ. Nĩkĩ? Kazi yenu ni gani? We help each other. Ai, kase wĩa wenyu nĩ mwaũ, ninyu side hustle yitu. We, una Nauma vaa na ile uko kwa source tano. We, nĩ ngũlilikana nambĩie ati, ehe, maũndũ maku na atano. Ĩĩ. Ethwa nũkwenda kĩveti kĩthĩwe vau mũsyĩ wĩthĩe isamu isongetwe o nesa, okay, nũkũuĩwa o nesa mũthenya na ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩsa kwĩthĩa yu mũthenya na ũtukũ, ũkĩthĩa ũuĩtwe nesa. Ĩĩ. I like the way you are thinking. Pea mke wako pesa. Number one. Number two. Usisahau kumpa mke wako hela. Number three. Usitoke bila kumpa mke wako hela. Number four. Hakikisha umempa mke wako hela. Conclusion. Siku zote mpe mke wako hela. We, ũmũnthĩ nĩ mũla mũthenya wa kwĩwa kĩndũ kĩtawa fare. Friday. Akwenyu mwaĩle ĩthaa mbesa ila mũtũmaa lũkyasyo. By the way, mwĩamba kwĩkala, wait, wait, it's Friday, man. Ni kusurprise. Yeah. By the way, leo nimetuma fare. Nĩwatũma fare? For the first time in history. Nĩũkũlya wa nũkũka? Iko nezi. Wewe nũkũka kana ita, kimekuramba Stano. Stano, kimekuramba. Nani kimekuramba? Ai, Stano, kumbe ndio utume mũndũ fare. Imagine. For the first time in history. Alafu unataka akuje? Sijui kama atakuja, my dear. Hawezi kuja. Ndiye ndakũkenga. Aũka hata yu. Lakini niko ndinatũma mbingĩ. Watũma siana ata? Wa ngili ũmũ. Akule hiyo ama akamu. Ko kuma ava. Eh? Au ma va. Masaku. Ai, no atonya kũka we. Ngili ũmũ. Masaku nĩ kĩna twa maana. Kuma Masaku kũka va. Maana atatũ. Ani maana atatũ. Yeah. Oh. Nĩkenda andũ ngĩ maana mũonza. Alikĩlĩtĩtwe tene. Naendete Masaku tene. Nĩnendete Masakũ tene. Kĩnono kĩla nĩ kĩndũ kĩvĩthaw'a kya Kĩtui. Nĩna nĩ Mũkĩtui. Ĩĩ. Ngewa ya Masakũ ndiĩsete ayo. Yui. Lakini ya Kĩtui. Ĩĩ. Nĩsĩ kasoo tano. Yui. Ve ruling yumiw'e ĩyoo nĩ High Court. Yeah. Nĩenda kũkũlya Kaslim. Ĩ ndũngũlye. Ta wĩ a parent. Yeah. Yo mwana nĩ waũ? Mwana nĩ wa mũsyai. Mũsyai wĩva? Asyai elĩ. Nũndũ High Court yaisye atĩ, nĩtũ justify kana mwana nĩ wa ĩthe. Nũndũ etanĩw'a surname, nĩ ĩthe. Nĩ ĩthe. According to you, ruling yaku, ũtonya kwasya ata? Mwana nĩ wa mũsyai, na mwana nĩ wa asyai elĩ. Stano, ila syana syaku, yeah, nĩ syaku na kĩveti kyaku. Ti syaku wĩ weka. But, na ti sya kĩveti kyaku wĩ weka. Kĩ kyoka. But birth certificate ĩrĩdiaa Mũtinda. Ĩrĩdiaa Mũtinda nũndũ nĩwe ĩthe wa syana, nĩwe mwene mũsyĩ. Of course, ndũkũ expect syana syĩtanĩw'e na Kaslim syĩ na ĩthe. Yeah. Okay. So, ĩĩ nĩ title. Mũtinda, ila syana syaku syĩtanĩw'aa na Mũtinda. Yeah. Nĩ title. Nĩ title ĩnengetwe syana isu. Okay. Na nĩ ndaĩa nene mũno kwa kĩveti kũsyaa kana na kayema kwĩtanĩw'a nake. Nake. Kayĩtanĩw'a naku. Nĩ ndaĩa nene mũno kwa mũndũũme. Ĩĩ. So, ĩla kana kasyawa, nĩ responsibility ya andũ meana ata? Elĩ. Ya andũ elĩ. Under one roof. Yes. But ĩ title na ndaĩa syonthe syĩnengane, kana kau ketanĩaw'a na ĩthe. Because he's the head. Nĩũkĩte vaa atĩ, divorce nĩsingĩvie. Sana. Sana. Divorce. But Stano, ũmũnthĩ ũsu, ona ũkethĩa, ũmũnthĩ ũsu, ũka divorce na kĩveti kyaku. Yeah. Kĩina right ya kũũvata access ya syana. Exactly. Thank you. Kĩina right ya kũũvata access ya syana. Because I have a friend of mine, eh? No matiania na kĩveti. Na yu i syana, manenganie kyumwa kĩmwe kwa jamaa, kyumwa kĩmwe kwa kĩveti kyake. Is that right? No, it's not. It's not right. Ĩsu ti right. It's not right. Nĩ kũvũavũany'a kana. Kwĩ kũvũavũany'a kana kĩndũ kya mbee. Yeah. Nũndũ kana kaa ke sukulu. Yes. Yu kana kaa keana kesĩ kwoo nĩ va? Yeah. Kana kaa kanewa mũsyĩ ũmwe wa kwĩkala. Etha syana syĩkala na ĩthe, syĩkale na ĩthe. Etha nĩmataanĩisye. Ethĩa syana syĩkala na inya, syana syĩkale na inya. Syana syekala na ĩthe, inya ndakavatwe right ya kũka kwona syana. Good. Na syana syekala na inya, ĩthe ndakavatwe right ya kũka kwona syana. Lakini ngewa ya kwasya kyumwa kĩmwe vaa, na kyumwa kĩmwe, that's bullshit. Muna confuse watoto. Exactly. Mwenda kuaya syana ta nyamũ sya kĩthekanĩ. It's not right. Wow. It's not right. Ũmũnthĩ ũsu, nyie ngeka divorce. Na ngĩtw'ĩka ninyie nĩkwĩkala na syana. Syana isu syĩ na right ya kũka kwonwa nĩ ĩthe. Yes. Nyũmba. Etha ndinatwawa ĩngĩ. Syana isu nĩnaĩlĩte ũnenga ĩthe right. Akoka akona syana. Na aitwaa syana out. Aibond na syana. Na syana iana syĩthe syĩ na father figure. Okay. Ti kwenda kũeya ĩ syana ta ngũlĩ sya kĩthekanĩ. Kana ũeye kana na ũikonia differences syaku na mũemeu. Isu nĩ differences syaku. Vai vandũ kana keũlikĩla Stano. Okay, yoi, labour pains syĩthaa sya mũndũũme kana nĩ sya mũndũ mũka? Kĩndũ kyu kĩthũku na nithyĩ kĩkũnaa. Labour. Kazee, kĩndũ kyu kĩthũku. I have a friend of mine. Kĩndũ kyu kĩtawa labour pain, ti kĩndũ kĩseo. I have a friend of mine. Yeah. Ĩla mũka waitava okĩte kwĩtethya, ĩĩ, labour syĩthaa kwa jamaa. It happens. Ve aũme maũmawa vandũ va iveti. Ĩĩ. Lakini nĩ rare cases. Masyaa syana ilĩ namwĩa kũnĩ nĩ ania. Yes. Ndikũũmwa ĩngĩ nye. Yeah. Aĩ, na ve o kĩveti kĩu syaĩte syana itano. Ve kĩveti kĩũmĩtye mala atano. Woo ũsu. World Athletics Diamond, Matter Sports, eh? Syĩende ngalĩko sya kũya Latvia. Ndano kũu we. Amuyela ngewe ngewe muntu. Matter Sports. World Athletics Diamond. Yende ngalĩko sya kũya Latvia. Yeah. Na Kenya ala tũmĩte ngalĩko isu tũmekwetye mũno matwete mitila sisiĩta ũue. Ĩĩ. 100 meters twĩna the fastest man in Africa, wĩtawa Ferdinand Omanyala. Yeah. 800 meters twĩna Emmanuel Wanyonyi. 1500 meters twĩna Abel Kipsang. Yeah. Na in the steeplechase ya 300 meters, twĩkwatĩtye Abraham Kibiwot nĩ ũtwete. Yeah. Ngalĩkonĩ ya aka 800 meters twĩna Mary Moraa, ũla amina kũsinda wamba ũsũnga. Yeah. Akaamba kudance kidogo. Celebration. Yeah, 1500 meters now twĩna Faith Kipyegon. 500 meters twĩna Beatrice Chebet. Yep. EPL nĩ ũsyokewa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nũndũ tũnaĩ twĩna kwĩtha na ka break. Ĩĩ. Nũndũ wa international friendlies na World Cup qualifiers na European qualifiers. Liverpool methokea Wolves. Yeah. Fulham mathauke na Luton Town. Tottenham Hotspurs metha makwete ũĩ nĩ Sheffield United. Yeah. West Ham methĩwa mathokewe nĩ Manchester City. Na Man U mena Brighton. Alafu Aston Villa metha makwete ũĩ nĩ Crystal Palace. Palace. Nĩ okay. Mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kesho. Yes. Ushabikia Nyendi wa Man U. Ĩndĩ mwendea Man U kyaũ? Nĩkĩ inyu mwendea Chelsea kyaũ? Because we are Mũndũ ndae kwa kenda syĩndũ ila ũkwenda na mũuo. Because we are rich.